Chin Connection a thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 4, 2025, tlawngkai ni thum zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan dingmi pawl tla cu, Hakha dawr ih phone tunman tiang a kai. Joshua Van le Bruno Silva an sual aw ding. Vanzam thawn bom an thlak aw sual ih ralhrang 30 an thi. Minung ting 50 tlun in fimthiamnak an zir. Israel in Rafah khuapi ah bom an thlak ih minung 27 an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Hakha dawr ih phone tunman tiang a kai. Chin ramkulh Hakha khuapi sungah electric meisa kan ngah lonak thla thum luan a si zo ruangah electric meisa ngah theinak dingah solar le mi set ringin kan um ih, innsang ei in rawl suannak ahcun meihawl ringin khua kan sa tiin Hakha tualsung mipi pawl cun an rel. Hakha khuapi sung ih tualsungmi pakhat cun Chin ramkulh Hakha khuapi sungah solar le mi set nei lotu pawl cun phone siseh, power bank siseh, laptop pawl cu tangka thawn dawr ah a tha an thun ṭheu. Tufang ah a leng ih battery tha pawl thun tikah laptop tunman ah Kawlram tangka 5,000, power bank tun tikah Kawlram tangka 4,000 le phone tunman ah 3,000 tlun pek a ṭul. Hakha khuapi electric meisa kan ngah lai ahcun meihawl dip khat ah Kawlram tangka 2,500 hrawng in ka rak lei thei nain, tu ahcun meihawl dip khat ah Kawlram tangka 30,000 ihsin 35,000 tiang a man a kai thluh, tiah Hakha khuapi sung ih tualsungmi pakhat cun VOC media ah a sim. Hakha khuapi sungah beunak hawl in raltlantu pakhat cun, tufang ah Hakha khuapi sungah thilri ziangkim a man a kai thluh. Kanni beunak hawl raltlantu le ramdang ihsin bawmnak ngah lotu, innsang te le fa a si lo len, sungkhat unau ramdang ihsin bawmnak petu, tangka kuattu a nei lotu pawl hrangah cun, innsang ei in lawng si loin, rawl suannak meihawl leinak ding tiang harsatnak kan tong a si. A leng ih phone battery tunnak hrang khalah tangka hman ding kan nei lo. Tu ah nauhak pawl khal fimthiamnak an zir rero zo. Tlawngkai man tangka tam zet pek a ṭul lo nain, fimzirtu te le fa pawl hin ṭulsammi an rak nei thotho. Cumi hrangah midang tangka cawi in kan fale pawl cu tlawng kan ret ṭanṭo. Ei in man kainak siseh, innsan man tiang a kai thluh ruangah kanni raltlantu pawl hrangah cun nikhat hnu nikhat harsatnak kan tong. Cui tlunah Hakha khuapi sung ih um ralhrang kawngsil pawl cu duhtawk ih an sual lut ruangah umtlan dan khal a him lo zet, tiin Hakha khuapi sung ih beunak hawltu pakhat cun a sim. Hakha khuapi lak dovawknak thu ah CDF Hakha ralthuam kai pawl cun tui 2025 kum sungah Hakha khuapi lak dovawknak fehpi dingin tumtahnak an nei ih, Hakha khuapi ihsin ralhrang dawi hlo thluh theinak ding khalah tualsung mipi pawl hnenah bawmhnak an dil ih, tualsung mino pawl khal hmunkhat te ah ṭangtlang dingin sawmnak an nei. Hakha khuapi lak dovawknak cu zingah maw sun ah, tlawngkai ni khat ah maw tlawngkai ni hnih ah, ziangtik caan ah kan do ding timi cu ralthu a si ruangah huansuah a him hrih lo, tiin CDF Hakha ralbawi pakhat cun online ihsin tonsuah awknak an neihmi ah a sim. Joshua Van le Bruno Silva an sual aw ding. Chin fighter misual thiam Joshua Van cu a ra lai dingmi June ni 7 zarhpi sun ah Brazil misual thiam Bruno Silva thawn UFC 316 ih preliminary card ah an sual aw thlang ding. Hi thu ah misual thiam Joshua Van cun, tuiṭum ih mi a sual dingmi thu ah a ra lai dingmi June ni 7 sun ah mi ka sual thlang ding. Cuti a si ruangah duhdawttu nu le pa, u le nau pawl, thlaza in camsak hram uh law, zarhte ni ah kan tong aw sal ding, nan zate hnenah ka lungawi, tiin amai online social media cahmai parah a tarlang. UFC flyweight an bikhiahmi ahcun a zuampi ding Brazil rammi misual thiam Bruno Silva hi level 12 ih ding rero laitu a si ih, misual thiam Chin fighter Joshua Van hi level 14 ih ding rero laitu a si. Misual thiam Joshua Van hi UFC ah pehzom in hlawhtlinnak a hmuh ih, tuiṭum khalah hlawhtlinnak a hmuh ding zumh a um vekin a zuampi ding Brazil rammi misual thiam Bruno Silva khal UFC puai ah hmuhtonnak tampi ngah zotu a si ruangah tuiṭum puai hi zoh nuam zetmi a si ding. Misual thiam Joshua Van i puai hi zarhpi zing Myanmar caan her zinglam nai 6 le minit 30 hrawng ihsin an thawk ding. Joshua Van in tuiṭum khal i nehnak a ngah theinak dingah mipi pawl nan dinpinak le nan thlacamsaknak kan ṭul zet a si, tiin a rualpi pawl cun an sim. Vanzam thawn bom an thlak aw sual i ralhrang 30 an thi. Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak i ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak Tehbawbu kem cu KNLA ralthuam kai pawl in June ni 3 zinglam ihsin nasa zet i an do hnu ah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun an kem an sun lonak dingah raldonak vanzam thawn bom thlak an bawm. Ralhrang kawngsil pawl cun KNLA ralthuam kai pawl an umnak a si ding ti an ruahnak hmun cu raldonak vanzam thawn bom an thlak nain bom an thlak sual ruangah anmah ralhrang minung 30 an thi tiin Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak i Operation Thuthang cun June ni 4 zinglam ah an sim. Ralhmai Operation Thuthang pawl i an sim dan vek a si le mizan June ni 3 zanlam ah KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak a simi Tehbawbu kem cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein kem an la thei. Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang pawl umhmun khuarnak kem an lak thei hlanah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun an kem an sun lonak dingah raldonak vanzam thawn cat lo rori in bom an thlak. Ralhrang pawl in cat lo rori raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah bom thlak sualnak in ralhrang minung 30 an thi i a dang ralhrang kawngsil pawl khal ralthuam meithal thlain thantar rang an thlir. Cuih hnu KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin Tehbawbu kem an lak theimi a si. A thawk pek i thuhla kan theih dan ahcun ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak sualmi ah ralhrang minung 30 hrawng an thi i meithal thawn an kahmi khalah ralhrang hriamhma ngahtu an um tiah kan thei. June ni 3 ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak Tehbawbu kem lak dawknak ah ṭangkhawm mipi ralkap lam nunnak liamtu cu an um lo nain minung pali pawl in hriamhma an ngah tiah kan thei. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak Tehbawbu kem cu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin an lak thei zo ruangah Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak ah hin ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak kem pali lawng a tang thlang. Cu pawl tla cu Ukarik Tha, Khawle Pyuha Kung, Tite le kem le Thika Pale kem pawl an si. KNU pawl hin March, April le May thla sungah Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak kiang i ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak a simi Pulutu, Khalede, Takhawpi Khi, Mawphatu kem, Tale kem, Mela, Baletdu, Mawkhi, Bayit Naung Sakhan Kung, Kanile kem le Sui Emiai kem pawl cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an lak thei hnu ah June ni 3 sun ah ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak Tehbawbu kem an lak thei salmi a si. A liamcia 2022 kum May thla sungah ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak Tehbawbu kem cu Cobra Sit Cawng le Bu LCY hohami ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ṭum khat an rak laksak zo tiin Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak i Operation Thuthang cun an sim. Minung ting 50 tlun in fimthiamnak an zir. Tui 2025, 2026 fimzir kum ah Myanmar ram pumhuap i hramthawk fimzirnak tlawng pawl ah minung ting 50 tlun in fimthiamnak an zir i Yangon ramṭhen sung lawngah fimzirtu minung ting 10 tlun an um tiin ralhrang kawngsil kut hnuai i Ministry of Education lam cun an sim. Naypyidaw tel in ramṭhen le ramkulh tinkim i hramthawk tlawng, phungki tlawng i fimzirtu le private tlawng i fimzirtu tlawngta minung ting sawmnga ting riat le thawng kul hluan hnih zakua sawmnga pali an um i Yangon ramṭhen sung lawngah fimzirtu minung ting hra le thawng sawmli thawng nga za panga an um. Tufang ah hramthawk fimzirnak tlawng pawl ah zir dingmi subject, bala cauk, khedan, bawlpen tel in, KG le phunli tlawng pawl ah cun uniform khal kan bawm tiah ralhrang kawngsil lam cun an sim. Hramthawk fimzirnak tlawng pawl ah tlawng apnak tangka kan pe lo nain tlawng hmanmi thil ri ziangkim a man a kai thluh ruangah tlawngta nei nu le pa pawl cun harsatnak kan tong. Cuih tlunah ramkulh pakhat ihsin ramkulh dang i tlawng kan ṭhawn tikah a ṭulmi catlap pawl dilnak ah tangka tampi pek a ṭul. Yangon khuapi hminthang tlawng pawl ah cun tangka tampi pek a ṭul. Linghnin ruang i a siatmi hmunram khal ah tlawng inn pawl cu remfel a si lo nain cuih tlawng inn siatmi hnuai ah caan ṭhen in fimthiamnak an zir tiah Yangon khuapi tlawngta nei pakhat cun a sim. National Unity Government, NUG pawl in thusuahmi sungah cun ralhrang kawngsil pawl in hramhram ih thuneihnak an lak hnu 2023 kum ihsin 2025 kum May ni 12 sun tiangah Myanmar ram pumhuap in ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom thlaknak ṭum 2679 an fehpi ih cumi ah kum 18 hnuai lam nauhak minung 441 telin tualsung mipi minung 3403 an thi. Cuih tlunah ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah fimzirnak tlawng inn 240, tuamhlawm awknak sizung, clinic 96 le biaknak lam ih hmanmi inn 345 pawl khal a siat thluh. Kannih NUG ih fimthiamnak hmunpi pawl cun caan karlak sung fimzirnak cu a ngah theimi lamzin hmangin kan fehpi rero nain, thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun NUG le tlangpar ralthuam kai pawl kom EROs kilvennak hmunram ih fimzirnak tlawng, tuamhlawm awknak sizung pawl cu tihrim in raldonak vanzam thawn bom an thlak. Myanmar ram pumhuap ih ralhrang kawngsil pawl tlawng cu onfel an si thluh zo nain, ralhrang um nawn lonak le a zalennak hmunram pawl ih kan onmi hramthawk fimzirnak tlawng pawl cu ralhrang kawngsil pawl in tuihsun ni tiang raldonak vanzam thawn bom an thlak ringring lai ruangah, atu ni hmunram pawl ahcun nauhak fimzirnak tlawng kan ong ngam hrih lo. Kannih NUG fimthiamnak hmunpi pawl in a liamcia 2023 kum ih kan hminsin dan vek a si le caan karlak sung tualsung mipi pawl thawn ṭangkhawm ih kan onmi tlawng 6000 hrawng a um ih, NUG le tualsung mipi pawl ṭangkhawm ih kan onmi fimzirnak tlawng ah hin fimzirtu tlawngta minung ting sarih tlun an um ih, zirtu siasiam ah minung 60000 hrawng an um tiin National Unity Government, NUG cun an report mi sungah an tarlang. Israel in Rafah khuapi bom an thlak ih minung 27 an thi. Gaza khuapi thlanglam Rafah hmunram ah ei in bomnak a hngaktu mipi pawl umnak hmun pakhat cu Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah Palestine mi le sa minung 27 an thi ih, minung 90 tlun in nasa tukin hriamhma an ngah tiin Gaza harhdamnak hmunpi pawl cun June ni 4 zinglam ah an sim. Hi thu ah Hamas ralthuam kai le Israel ram hnih karlak ih an thusuahmi a bang aw lo veve. Israel ralkap pawl cun kan ral a simi Hamas ralthuam kai pawl an um ding ti kan ruahnak hmun ah raldonak vanzam thawn bom kan thlakmi a si. Hi bom kan thlaknak hmunram ah hin tualsung mipi zohman an um lo ih, Hamas ralthuam kai pawl lawng an um tiah Israel lam cun an sim. Gaza khuapi sung ih Hamas ralthuam kai agency lam ih an sim dan ahcun Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlaknak hmun ah kannih Hamas ralthuam kai minung pakhat hman kan um lo. Ei in bomnak hngaktu tualsung mipi pawl lawng an um tiah Hamas ralthuam kai agency lam cun an sim ve. Tualsung mipi pawl hrang bomnak an peknak hmunram pakhat ih 0.4 hlatnak ah kan ral a simi Hamas ralthuam kai pawl ih cangvaihnak kan hmu. A kiangkap ih um tualsung mipi pawl kan hmuh ruangah hmun dangah ṭhawn aw thluh dingin ralrinnak kan rak pe hmaisa. Cu hnu lawng ih do awknak fehpimi kan si tiin Israel lam cun thusuahnak an tuah. Tuizarh tlawngkai ni khat sun khalah Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah Palestine mi le sa minung 31 an thi ih minung 200 hrawng in hriamhma an ngah. Asinain Israel pawl cun BBC telin leitlun thuthangpi cang pawl cu Gaza khuapi sung ih luh an sian lo ruangah fumfe zetin nemhngetmi a um thei hrih lo. Israel pawl cun hi ṭum ih bom an thlakmi ah minung paziat an thi timi cu an thei fiang zo. Cuih thu cu zingzoinak kan tuah rero lai. Israel pawl cun Hamas ralthuam kai pawl in an mi le sa an kaihmi an thlah zalen theinak ding ruahsannak nei in a liamcia March thla ihsin thawk Gaza khuapi sung ih bomnak petu pawl fehnak lamzin hmuahhmuah an rak phihsak thluh. Asinain tu ahcun hramthawk ei in mal tete a lut thei zo tiah BBC thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.